Kristu pungdung taq kèní shóngshø̀ng we pè mènvm chv̀ng maq shvngbe svng pà mvrá. Yv̀lvbán nø 19 lvbán wa we shvngø̀mré lvbán svng nøngmaq dvkvt la høq bǿà íe. Rødø we gvray dvbù shv̀ng mungkà nø Luka lèga 12 tut 35 cì kèní 48 cì høq íe. Yamungkà yv̀ng Kàngpè Yesuí vdèó nøt mvcø̀n pvlàcè dvpvt tvlú dvgǿshìlv́m dvpvt Kàngpè Yesuí shvngøt dvlòng svng nøngmaq yv̀ng nunshìe. Àng Kàngpè tuq rá kvt pv́n vshvt nø cadá we svng yv̀ng bǿà nìnø vshuq werìí nø ìshut ìgv̀n lún we. Ngàí jø̀ngjǿng vlvt nìni Àng Kàngpè we pèí nø àng vshuqrì svng v́mpà v́mlv́m rung dvzár dá ngì, àng nø juqnv́m nv̄mshì nø àngmaq svng àngí nì dvzø mòe wa nø mungkà yv̀ng shø̀nò. Vrá nø wervt nø namaq gø tvlú dègøshìnøng pàwàlv́m wani namaqí àng tuq daqe mèlv́nnøng rvtø̀ taq vsvng àngcè pè nø di daqe wa nø Kàngpè Yesuí shvngøtò. Dvbù shv̀ng mungkà svng nøngmaq yv̀ng nunshìe. Vrá nø Kàngpè Yesuí nø ìshut ìgv̀n vl we lòng svng Mate lèga 5 tut yv́ng we shvngøtò lòng svng nøngmaq yv̀ng nunshìe. Muqlàng mungdv̀n dvpvt gø gvray dvbù shv̀ng mungkà dvpvt gø døngman we tvràrì dvpvt gø dvzaqshì werì nø ìshut ìgv̀n v̄le wa nø yadø ìshut ìgv̀n dvrá svng Kàngpè Yesuí shvngøtò lòng svng nøngmaq yv̀ng nunshìe. Dìni ó mungkà yv̀ng inìgø pv́n vshvt nø cadá we vsvng nø ìshut ìgv̀n v̄le. Yadø í we vshuqrì nø ìshut ìgv̀n lún we wa nø shø̀nò. Yamungkà nø nøngmaqó pvlàcè cúnshì we tvrà yv̀ng nøngmaqó nøt mvcø̀n cúnshì we tvrà yv̀ng gvrayó mungzø̀ ìshut ìgv̀n lúnv̄m dvciq dvpvt lúnv̄m gvyaqshì we tvrà svng mv-í nø chutcháng we jejú lúnshìlv́m dvpvt Kàngpè Yesuí shvngøtò mungkà svng nøngmaq yv̀ng nunshì we tvrà íe. Nøngmaq vsvngrì mèmérì nø rvgaq nvng ceng we tvràrì yv̀ng nøngmaq nø nøt dvshà we tvràrì angpv́npv̀n yv̀ng nunshìe. Vrá nø rvgaq nvng ceng we tvrà yv̀ng pv́n vshvt nø ca we tvrà angpv́npv̀n gø yv̀ng nunshì we tvrà íe. V́mlv́m aqlv́m tvrà nvng ceng nø rvgaqó ìshut ìgv̀n nvng ceng nø kadvgvp gø góng dvgíshì we tvràrì angpv́npv̀n yv̀ng nunshìe. Kayv́ng nø kadø í we tvràrì vl ma, kadø í daq ma, yadø í daq ma, kodø í daq ma wa nø angpv́npv̀n nø dvshàò nø caò nø yadø cúnshì we tvràrì angpv́npv̀n nøngmaq yv̀ng nunshìe. Vrá nø rvgaq nvng ceng we tvrà yv̀ng nøngmaq nø dvcøp dvgǿshì nø cúnshì we rvt nø pvlàcè cúnshì we tvrà svng vnnaò tvrà gø angpv́npv̀n nøngmaq yv̀ng nunshì we tvrà íe. Shvngø̀mrérì vdùng yv̀ng zìlvngrérì vdùng yv̀ng inìgø rvgaq nvng ceng we tvrà yv̀ng nøt dvgíshì we góng dvgíshì nø pvlàcè cúnshì we nøt mvcø̀n cúnshì we tvrà yv̀ng vnnaò we angpv́npv̀n svng nøngmaq yv̀ng nunshì we tvrà íe. Rvgaq nvng ceng we tvrà svng nøngmaq gvzà shúngshì we rvtø̀ taq gvray nvng ceng we tvrà svng màpǿ we rvtø̀rì svng gø nøngmaq yv̀ng nunshì we tvrà íe. Rvgaq nvng ceng we tvràrì nø nøngmaq svng gønshaq zí mvlú nò lòng svng gø nøngmaq shà lúnshìe. Dvciq lvpat cúnshì we tvrà svng jejú gǿnpaq muqlàng mungdv̀n svng gø rvgaq nvng ceng we dvrèrì ìshut ìgv̀nrì taq kèní mvlúnshì we svng gø nøngmaq yv̀ng nunshì we tvrà íe. Rvgaq nvng ceng we tvrà yv̀ng nøngmaq nø kadv́ngte nøt vlǿmrà we inìgø dvciq lvpat gønshaq zí mvlú nò. Rvgaq nvng ceng we tvrà yv̀ng nøngmaq nø kadv́ngte nønggø̀n kùngàrì svng nøngmaqí záng we dvzaqshì we inìgø ìshut ìgv̀n dvciq gønshaq wa we ìshut ìgv̀n svng zí lú nò tvrà màvl wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervt nø Kàngpè Yesuí pv́n vshvt nø cadá we vsvng nø yadø í we vshuq nø ìshut ìgv̀n lú nò íe. Wervt nø kadvgvp mvdvgvp gø vdè pvlàcè nøt mvcø̀n nøt dvpvt tvlú dvgǿshì we tvrà vl ràe. Kàngpè Yesu nø Vkàngpè gvray nø kadvgvp tuq daqe wa we svng kagø yø mvshaò wa nø yadø pvlàcè dvpvt shvngøtò lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Yalòng nø kadø í we rvtø̀ taq ínìgø gvray kaq nøt vlǿmra we tvrà taqkèní, gvray kaq shóngshì we tvrà taqkèní, gvray kaq kv́mshì we tvrà taqkèní cúnshìlv́m dvpvt Vkàngpè Yesuí yadø shvngøtò lòng svng nøngmaq yv̀ng lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Hebre lèga 11 tut 1 cì yv́ng ínìgø kv́mnøt tvrà wa nø nøngmaqí nøt vlǿmra we rì svng jø̀ngjǿng nøngmaq lún daqe, v̄le, vne mvyv́ngò tvrà svng jøngjǿng vl dø nøngmaqí kv́mshì we tvrà svng kv́mnøt wa nø shø̀nò wa nø cv̀nshé kàru yv́ng yadø shø̀nò tvrà svng nøngmaq yv́ng lúnshì we tvrà íe. Yamukà nø kv́mshì we angcǿngcèrì, Gvray ó angcǿngcèrì, yarø kaq rì svng Gvray kaq sháò nø Gvrayí nøngmaq svng muqlàng móngdàn jejú gǿnpaq zílv́m dvpvt Gvrayí nø dvcøp dvgǿ we tvrà v̄le. Wervtnø nøngmaq gø pvlàcè nøt mvcø̀n yv̀ng kadvgvp gø tvlú dègǿshì ràe wa nø nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø nøngmaq yamukà taqkèní pvlàcè nønggø̀n lushì shvla we lòng íe. Vrá nø lv̀ngdø̀m rvtø̀ taq kang é we tvrà pv́n vshvt we rvtø̀ wa nìgø v̄le wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà gø íe. Wervtnø Gvray kaq kv́mshì we tvrà nø nøngmaqó cúnshì we tvrà shvngbe yv́ng nøt vlǿm rà we, shvlá tvng we, ìshøt ìgvn lónò we cúnshì we tvrà nø kv́mnøt tvrà taqkèní jøngjǿng cúnshì we tvrà tiq long wa íe. Wa we svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø Kàngpè Yesuí lv̀ngdø̀m yv́ng kadø shø̀n ma wa nø meme luq dø vzíshaq rì taqkèní nø meme gúnlv́m í longe, té mvzv́n tvleshaq gǿ yv́ng kèní nø té røt lunge wa nø Kàngpè Yesuí yadø shø̀nò. Kv́mshì we angcǿngcèrì svng nø meme luq dø vzíshaq íe, té mvzv́n gø vzíshaq íe. Wervtnø kv́mshì we Gvray angcǿngcè íe wa we rì taqkèní Gvrayí nø té wa røtlv́m tvrà gø lv̀ngdø̀m rvtø̀ yv́ng v̄le. We svng nøngmaq dvdvm lúnshì we tvrà íe. Wervtnø nøngmaq kv́mshì we Gvray angcǿngcèrì, rvgaq nvng ceng we tvrà yv́ng góng dvgíshì we, nøt dvgíshì we, kadvgvp gø rvgaq nvng ceng we tvrà yv́ng nøngmaq nø tá we mv-í nø Gvray kaq ceng we, Gvray nvng ceng we, muqlàng móngdàn nvng ceng we, dvcì dv̀nshaq nvng ceng we tvrà yv́ng ínìgø, rvtø̀ vrv́m taq kadø í we tvrà yv́ng ínìgø, Gvray kaq tá we, Gvray kaq nøt dvgǿshì we, vdè nøt mvcø̀n svng dvcøp dvgǿshì we taqkèní Gvray kaq kv́mshì we, Gvray yv́ng nøt vlǿmshì we tvrà svng kadvgvp gø cúnshìlv́m dvpvt nøngmaq yamukà taqkèní yadø dvdvm lúnshì we tvrà íe. Yarì nø Gvray mv́ldv̀m yv́ng ìshøt ìgvn lónò rì íe wa nø Kàngpè Yesuí yamukà yv́ng shø̀nò. Shvngbe svng oqà.